Hanghaw, ci Hana kaku, i Cisiwsiwan ku niyadu' aku, i Cisiwsiwan tu nilecuhan kaku, nanu adidi' itini tu i Cisiwsiwan kaku maudip. Ayda hantu sa, apatineng kaku tu niyadu' nu maku, ci Kasiwsiwan han kina niyadu'. Yumahida henay i kasumamadan, caykaw nu Sakidaya kina niyadu', nu Taluku a kakitidaan kuyni. Tada mahiya ku Sakidaya kiyu mababah ku Taluku. Mababah satuay nu Sakidaya ku Taluku sa, tabuyu' tu ku Taluku sa, ina niyadu' tuyniyan sa, ya sayaway tayni mueneng, ya cacay a babalaki, u ci Ikiw han ku ngangan nida. Sa tini sa mueneng, katuud satu ku tayni itini mueneng. Palacalacal han tu nuheni ku lala' mueneng, misacapicapi, alaw masaniyadu' tu aca kina Kasiwsiwan isaw. Sa yumahida, cay kakatuud ku tamdaw. Hamaw saan, namakacacuay, namakayday i Maibul, namakayday i cuacuay haki a niyadu', tayni itini mueneng. Sa alaw katuud ku tamdaw sa, saniyadu' satuay itini. Yumahida, sacacay sa kina Kasiwsiwan, yu mikucumisay, milisin, maduba, canacanan a lisinan itini sa i Kasiwsiwan, cay pikilihida tu nu duma a niyaduan sa. Mahini kina Kasiwsiwan hananay. Namica idaw ku ngangan nida tu Cisiwsiwan han, u kamu, u tengil nu maku tu kamu nu babalaki yumahida henay. Sakamu sa ku babalaki, ina babalaki ci Ikiw hananay kiyami haw, hinasiwsiw cinida. Micapi naca tina buyuan, ida sasawacan. U bali niya sawac sa, anu musiwsiw cinida, mikilihida tu bali nu sasawac sa. Kanca ya siwsiw nida haw, tabaki ku suni, asu' tengilan kiya suni nida. Cay kacad tu nu taw, micidek kiya siwsiw nida. Sisa singangan satuay tu Kasiwsiwan han kina niyadu' nu babalaki isaw, kuyni a kungku yumahida. Cisiwsiwan sananay kuyniyan, u babalaki, ya cacay a babalaki, hinasiwsiw cinida. Anu tabuyu' mimaluk, anu mikawaw tu cacanan aca a kakawawan nida sa, kanca musiwsiw cinida. Sisa Kasiwsiwan han kina niyadu' tuyniyan sa. Ina babalaki han tuay tu nikaudip nida sa, may hakiya, matenes cinida mueneng itini i Cisiwsiwan sa. Katuud satu ku tayni, namakayday i Kaluluan nanay, namakacuacuay nanay a tamdaw, tayni sa nami itini micapi cinidaan mueneng tina niyaduan sa. May hakiya, makai cinida kiya tu katuuday a tamdaw sa kaku. Alaw meduk satu cinida tabuyu', sacacay sa i buyubuyuan tu aca cinida mueneng. Mica i buyu', paluma tu habay, u tubah, u kupkup ku sakaudip nida iti buyubuyuan sa. Mika tasasa tu isaw, mididaw tu lalumaan tu nida itiniay i sasay a niyadu' sa. Micakay tu cikah, yumahida, mianin tu cikah tu cabacabayan, u biyabiyawan aca, sakatabuyu' nida, sasalamian nida. Sa matenes cinida i buyu', i ci Ikiwan. Singangan cinida tiya ci Ikiwan hananay, mueneng aca cinida i buyu' sa. Manay, sisa ya buyu' Ci Ikiw han kiya buyu', matineng amin ku muenengay itini i Kasiwsiwan a tademaw. Yumahida henay kami, wawa hen kami sa. Mayna papapikanen tu kami nu babalaki tu katalan sa. Nana, katayda i ci Ikiwan papikan tu katalan sa. Matineng tu kami a tayda ci Ikiwan papikan tu katalan. Anca ay sa tayda i ci Ikiwan. Miduduc kami tu sawac, saka tayda ci Ikiwan. Tatabaki kacumuli nu itidaay yumahida henay. U kacumuli nu buyu'. Meni sa sicedam ku kuhci nu kacumuli nu buyu'ay sa. Sisa ina babalaki, u sasimsiman nu itiniay a niyadu' a tamdaw. Hakiya cay katineng ku dumaduma a tamdaw tu ci Siwsiwan hananay. Namakacuwa kina siwsiw sa, tatenga' u bali nu makasawacay siwsiwsiw sa. Palalitemuhen tiya siwsiw nina babalaki ci Ikiwan sa. Micitak aca ku suni, asu' sa tengilan ku suni nida. Anu misiwsiw tu kina babalaki sa, matineng tu amin ku makayni i sasaay a tamdaw. Yah, misiwsiw tu haw kina babalaki ci Ikiw sa tu. Nay ku cay katinengay tu cinidaan. Katenes, tenes satu sa. Law balaki tu amin, balaki tu amin ku wawa sa. Nay saca mamelaw kina babalaki, malawpes nay satu. Sisa, papakungku sananay tu ayda ku babalaki tu kawaw nina babalaki tu ci Ikiw hananay. Malaluk, matineng tu sakay tamdaw, anu idaw ku kakanan nu nipalumaan nida sa, tasasa pabeli pakan tu itiniay a tademaw, u laluma'an aca nida. Ina babalaki hantu ci Ikiw, namakaydaay tu i Kaluluwan nanay a tamdaw, tayni mueneng itini. Cay kasiacawa cinida, sacacay sananay a tademaw. Pusadak sa nu malkakaay amin ku laluma'an nida atu sinainaan, u cacananan. Sa ina babalaki hantu sa, kapah ku balucu'. Anu namakacuwaay kisu a tamdaw haw, ina babalaki haw, yah, ini tu haw kisu saan. Ahepal ku nikalukan nida tu lala sa. Pasisi han nida pabeli ku taw paeneng. Yah, itini kisu haw, itini kisu haw sa. Manamuh paeneng tu tamdaw sa. Cinida hantu sa, katuud tu ku tamdaw alaw tabuyu' maluk. Anu taytay niyaca i Kasiwsiwan midang sa, u bangcalay kina niyadu'. Ahic, u cakuyca. Idaw ku aadihan tu cascas. Idaw ku caculilan tu sacaculil sakakapah nu udip, milatlat tu udip sa. Bangcal aca kina buyu', kilay hananay, masanalay sa wa aidangan. Sasakayakay han sakakapah nu udip. U kilang hantu nida sa, u dakes amin, bangsis sa, anu beliw han nu bali bangsis sa. U cakuyca anu itini. Ina Kasiwsiwan hananay sa, yumahida katuud ku tademaw, malcacapu haw, malekac ku balucu' nu babalaki i yumahida itini a babalaki. Idaw aca ku cacay u mikelitay, matinengay sibalucu', matinengay mikawaw tu kawaw nu Sakizaya yumahida henay. Sa u wawa henay ka kiyami haw, u tengil aku tu kungku nu babalaki. Pas katukuh ayza sa tengil saan, ya haw tatenga' tuway kina kungku nina babalaki sa kaku. Izaw ku matinengay tina babalakian sa. Izaw tu ku caay katinengay. Uyni u matinengay haw, u sasakamuan aca nu Siwsiwan kina babalaki. U canan ku sasakamuan ciniza, kapah ku balucu' kiyami. Sa sabalucu' satu ciniza misakaku tu canacanan aca. Anu tacuwa tu wawa haw na tayza kita i enal mibuting, anu caay sa pacengceng, anu caay sa mibuting, anu caay miayam. Yu na ayaway a nipiayam caay kalecad tu nu ayzaay. Lihalay ku nu ayzaay, na ayaway haw nu uzip amin a nisanga'an ku sapiala, sapitekel, sapiayam, tu cacanan nu uzip amin a nisanga'an. Matinetineng ku babalaki nina Kasiwsiwan. Sisa, u babalaki hantu nu Kasiwsiwan caay amin kades, kapakapah ku balucu' niza. Sa, ya balucu' hantuay nina babalaki amin haw, anu izaw tu ku tamdaw u tayni haw, tanu namuh sa ku balucu'. Sa, mapapapakungku tu tu canacanan aca, anu u canan aca ku kungku nuheni haw sa. Kanca izaw aca kina babalaki tu ci Ikiw hananay sa, ci Ikiw ina babalaki haw u tatangahan nu itini mueneng. Ci Kasiwsiwan han kina niyazu'. Kapahay tu ina babalaki, u kapahay ku balucu' niza. Caay kaydih tu canacanan, pabeli satu hicahicanan tu biyabiyawan, tu lalumaan. Icakuica masaw tu hiya cepakasaw tu tutuud yu mahizahanay. Sa anu u tubah u tubah, anu u kupkup u kupkup, anu u habay u habay, u sapatasasa niza. Canan hantu sa sapiliyun a cacay niza tu cikah kakanan niza i buyu'. Sa, ahican aca haw u nikauzip yu mahiza yu sumamad. Nayi' ku hicahicanan, u nipiadup, mitekel, u nipalumaan nu uzip ku tuud sakauzip. Sisa izaw ku tuutuud niza, patayni tu i niyaniyazuan tini ci Kasiwsiwan, macacaput amin ku nunuheni malaluwaluwat, mukan tu nikaalaan, tu nipalumaan niza. Sisa izaw tu ku balucu' nu kasumamadan a babalaki i sakaytiza cinizaan a misimsim tina babalakian, ya mahiniay aca haw kina babalaki sananay. Sisa ina niyazu' tu nipangangan tu ci Kasiwsiwan hananay sa, namakayni aca tina babalakian tu ci Ikiw hananay ku ngangan niza. Sa sisa Kasiwsiwan han, ci Ikiw masiwsiw kiyami ciniza, micitak ku siwsiw niza, sisa Siwsiwan han kina Kasiwsiwan a niyazu'. Sa, u kapahay a niyazu', anu silawat ku izaway, maydih tayni itini midang, tayni hantu i ci Kasiwsiwan i. Hang, caay tu kahiza yu sumamad, baba tuwang ku zazan, ayza kapah tu ku zazan, kapah tu culilan, nika nayay tu ku babalaki hacaca. Ayza malawpes, wawa tu amin ku muenengay ayza sa. Caay tu katineng ku wawa, anu caay kita pakungku tu kamu tu kungku nu Kasiwsiwan, caay katineng ku wawa, u canan ku ini a niyazuan a sa. Manay a izaw aca ku pazazanay, patukuh patineng tu niyazu' nu Kasiwsiwan. Hatini ku kungku aku. Kukay.